भाई साले नी करे, घणी वार वई गी यां तो। सरक जा, पड़ी री है सणा पे। साला खाई गी सणा का। करे सर डबे किन डबे है? शाक लेवा आया या कूड़े देखवा आया? तो कूड़े आवो कोनी, घरे जावा की लाल लागी इनके तो। हे या में जो करे? ए सोरा लिपणिया, सणा उपाड़ी ने थोड़ा थारा होरो बाळ दूं रे, मारे मेरे आया। अरे मारे दांत कोन रे, सणा खिरी गया, ई सवा कोनी मारती। या मारे मेरे आया, कई घरे जावा की बात कर रियो घरे। अरे जीजा, मु तो चणा नी खाऊं, मारा तो हाथ कारा वे ने, एक एक चणा ती पेट नी भरा मार दो। मु तो आऊं लागे चणा। अरे मु तो घरे जाऊंगा मु तो। सोरा, सणा नी खावे तो बाट्या खाई ले। थारी उम्र में थारे मी दन में तीन वगत होरो बारी ने खाता। ने और तो और, सणा हुकाता वंती पेला तगारो खाण होरो बारी लेता ने डब्या भर लेता। आखो उनारो होरो खाता टेम पार करता मी। ने अबे देखो, अबे का सोरा तो होरो भी हमजे ही कोनी होरा में ही तो। अरे थाके उम्र में कई इसा मोबाइल ने टीवी थी कई, टेम पार करवा वाले होरो खाणो पड़तो। अबे तमाके जमाना में कसोरी ने समोसा ने कुरकुरा ने बिस्किट ने सब मले, थाके जमाना में ई चीजा मलती कई। अरे लिपण, हाँ, सब बड़का कर रियो है। बस हीरो। ए, मनी पर मु तो घरे भी ले जाए रे, मोनो ने जालो मानो, मु जाई रो, मु तो एकलो। काय लाड़ी, काय कुटी री, काय सोरा है? होरो हेक तो वणके मुन होरो खवाड़ दो मु। ओ, सोरा तो मना करे है के। कायो भाभी, थोड़ा सणा का गेगरा ले ला। अरे, खाटी शाक वणे लांगा सणा की। काय कलूड़ी, ए गेगरा की खाटी शाक, ने मक्की का रोटा, ने धणा की चटनी, उड़ी जा फटकारो। आज वणे दी, आज गयो गऊं गऊं का रोटा मत थेपजो, आज मक्की का करजो मारे। ओ जीशा, अरे मक्की को तो आटो ही कोनी ने, ने कुण करे मक्की का रोटा? टेम कतरी लागे? ओ, माके तो देखो धणा ने रावा ने काटी काटी ने माके तो हाथ सोलैया, साला पड़िया हाथ में। कोई माका ती ततरी टेम ती रोटा नी वणे। वणे दा नी तो खाटी शाक ने गऊं का रोटा। कोई नी हुणे मारी, ने तो परबुड़ो हुणे, ने मारी लाड़ी हुणे या। मन परबुड़ा ई क्यो के पाई दे नी खेते, सणा के गेगरा आवे की टेम वई, ये हव गेगरा लागेगा। ने मने क्यो वणे या इल्ली की दवा सांटी दे रे। सब इलड़ा पड़ी गया ना सणा में, ने सणा ही सीधा व्या। अरे, पांच बोरी वेता सणा विगा का, दो बोरी सड़ेगा, ने ऊपर ती सड़्या ने सड़ा खाई रहा है, आधो नुकसान यो वीरो है। अरे भाभी, वणे लीजो नी, मक्की की रोटी की तो मोई घणी हर आई री। अरे जीशा के माके दोई के खाली आज ही वणे दो नी, भले आटो तो मु पिसवाया हूँ काकी के वहां चक्की पे। काय कलूड़ी, अशे शौक में तो थोड़ी वणे लेगे। ओ, गऊं काटी काटी ने मारे तो भावटिया दुखी री। ना, ना, हवा हुजी रो है। मोको बनाता आवे के मक्की को रोटा? अरे, जीशा वणे लांगा, थोड़ो काम निपटा दो घर में। अरे, भले 15 दिन ती वणूंगा लगातार, पर अब काम की टेम पे नी वणे मारती। ए, थो नवरी कोनी ने नी वणा मक्की को रोटो तो आपी तो सालिया। आपड़े कन्नो नगे राखी ने, आपी तो गाम में रहांगा ने मंदर जावांगा ने दोई टेम रोटियां खावांगा आपड़े कन्नो। आपी तो ओजी रह के थाके सड़ा मन सही था। ई तो मकी बात ही नी मान रहे ने। था हिसाब ती करता मिलता रो काम, मारती नी वे। अरे जीशा वणे दूं, अरे बैठो ती नगे राखो। अरे, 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 सब सड़ा खाई जा आपड़े। अरे घर में तो नगे राखो, काम तो थीज करो ने। अरे लिपण का भाई जी तो वहाँ होटल पे बैठी ने सा पी रहा है, बीड़े दुखी रहा है। अरे बैठो ती वणे दूं हम थाके। अरे खाली थाके वणवो, कणकी नी वणवो। हाँ, तो आज ईज वणना था वे मक्की का रोटा, मक्की का रोटा, ने सणा की गेगरा को खाटो, ने वणी खुणिया पे धणो उगी रो है, हव लीली चटनी वणाजे अबार, हव मरस लाखीन। हाँ जीशा, या जाऊं धणो ने सणा, वणे दूँ। नमस्कार दोस्तों, अरे सणा गेगरा को खाटो न मक्की का रोटा खाणा वे, तो आई जाओ मारे घरे, न कमेंट करने बताओ मो, ये वीडियो आपे कशो लाग्यो?